Kajnáalile'ex, jach ma'alob sáastal k'iin. Juntéen máase' k ts'áaikte'ex u ya'abach Dios bo'otik tumen ka cha'ike'ex k'uchul tak ta tanaje'ex uti'al k bisik a wojéelte'ex le túumben yéetel u ts'ook ba'alo'ob ku yúuchpajlo'ob way t lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubul to'on ti' k éet lu'umilo'ob bija'an u meyaj ti' uláak' náach tu'uxo', k túuxtik jump'éel k'ubent'aan ti'ob. Kexi' ka xi'ik jach che'taj utsil ti'obe'. Bey túuno' ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja', ku ya'alik beya'. Le u meyaj le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, táan u yutskíintik yéetel tu beetik te' ichil le k'iino'oba' 46.7 p'éelel kilómetro bejo'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Le je'ela' uti'al ka páajchajak u p'isk'anta'al le núupil bejo'ob uti'al u yúuchul máan way tu noj lu'ume'exe'. Le je'ela' bey jun jaats ti' le meyaj ku jo'olinta'al uti'al u más ma'alobtal u kuxtal u noj lu'umil Yucatán. Bey xano' salsas yéetel jugos, ichil uláak' ba'alo'ob ku k'a'abéetkunsa'al uti'al u beeta'al janalo'obe', le je'ela' leti' jun jaats ti' le ba'axo'ob jach ya'ab u ma'analo'ob ichil le tienda virtual ku ya'ala'al ku k'aaba'tik Hecho en Yucatán ti' Mercado Libre. Le je'ela' jump'éel noj k'a'ana'an meyaj jo'olinta'ab way t lu'ume'ex tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal. Ichil u chukik ka'ap'éel winalo'ob káajak u meyaje', tak te' ichil le k'iino'oba' ts'o'ok u páajtal u yúuchul koonol tu yo'olal 250 p'éelel meyajo'ob. Bey túuno' leti' jun jaats ti' le plataformas uti'al u yúuchul koonol ti' tuláakal u noj lu'umil Latinoaméricao'. Bey xano' u yuumil u mejen najilo'ob koonol ti' u noj kaajil Acanceh ts'o'ok u k'ajóoltiko'ob le jejeláas bix u meyajil uti'al u páajtal u ts'a'abal créditos ti'ob. Meyaj ku jo'olinta'al tumen le Secretaría ti' Fomento Económico yéetel Meyaj, ku k'aaba'tik Microyuc. Le je'ela' jump'éel iniciativa jo'olinta'ab tumen le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal. Le je'ela' uti'al u kaxta'al u p'isk'anta'al u yúuchul más ma'alob náajal ichil le meyajo'ob way t noj lu'ume'exe'. Bey xano' ikil u yantal maanal ti' 300 túulul máaxo'ob jo'olintik u kaajalo'ob ti' 24 p'éelel k noj lu'umo'ob, bey xan Cuba yéetel España, káaj le 12 téenel noj múuch'ba ti' le Asociación Nacional ti' Escuelas Preparatorias Particulares Incorporadas ti' le Secretaría ti' Educación Pública. Le je'ela' máaxo'ob ichil óoxp'éel k'iino'obe' yaan u much'ikuba'ob way tu noj lu'umil Yucatán yéetel le máaxo'ob jach ka'anak'anchaja'an u tuukulo'ob uti'al u kaxtiko'ob jejeláas meyajo'ob u beeto'ob uti'al u más ma'alobkinsa'al le ka'ansaj ku ts'a'abal way t noj lu'ume'exe'. Bey xan u noj lu'umil Yucatán ikil u jo'olinta'ale' anchaj ichil le Global Travel Marketplace, le je'ela' tu náach kaajil Miami, Florida. Le je'ela' bey jun jaats ti' le noj k'a'ana'an meyaj ku beeta'al uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil k noj lu'ume'ex, ku jo'olinta'al tumen le Secretaría ti' Fomento Turístico. Bey túuno' jump'éel noj múuch'ba tu'ux ku bin le jach k'a'ana'an máako'ob ku meyajo'ob tu yo'olal turismo, bey jach k'a'ana'ano'ob ti' América del Norte. Le je'ela' ichil le noj k'a'ana'an meyaja' ku jo'olinta'al u noj lu'umil Yucatán. Bey xano' je'ex le u noj kúuchilil wa úuchben noj kaajil Chichén Itzá, ila'ab te' ichil le winala' jach che'taj ya'abach máako'ob bino'ob uti'al u xíimbato'ob. Ku tukulta'ale' tu yo'olal le je'ela' ti' le ja'aba' más jach che'taj ya'abach máaxo'ob wa u'ulabo'ob kun k'uchul xíimbatik. Tu yo'olal le je'ela' táan u tukulta'al u más nojochkinta'al le u kúuchilil tu'ux ku k'a'amal le u'ulabo'obo'. Bey xano' sáasil k'iin, arena yéetel uláak' jejeláas jach jats'uts ba'alo'ob, le je'ela' tu nupuba'ob te' tu jáal ja'ilo'ob Santa Clara, leti' jump'éel wa uláak' jump'éel ti' le kúuchilo'ob jach che'taj jats'utstako'ob way tu noj lu'umil Yucatán yéetel jach táaj ma'alob uti'al u bin xíimbatbil tu yo'olal u jáal ja'ilo'ob way tu noj lu'ume'exe'. Santa Clara ku p'áatal jump'éel hora ti' u noj kaajil Jo' tak tu jáal ja'ilo'ob, bey túuno' je'el u páajtal u bin je'el máaxak jan xíimbatike', jump'éel kúuchil jach che'taj jats'uts. Bey xano' bey jun jaats ti' le noj k'a'ana'an cha'an jo'olinta'ab ku k'aaba'tik Beach Festival El Cuyo, ts'a'ab k'ajóoltbil le túumben noj boon ku ya'ala'al mural. Le je'ela' jump'éel ba'al jach che'taj jats'uts uti'al ilbil. Ku kaxta'al yéetele', leti' ka más jach che'taj ya'abchajak le máaxo'ob ku bino'ob xíimbal te' El Cuyo, le je'ela' ichil u'ulabo'ob ku taalo'ob ti' uláak' náach kaajo'ob wa mexicanoilo'ob. Bey xano' te' ichil le k'iino'oba' ts'o'ok u káajal le noj k'a'ana'an meyaj uti'al u xak'al ila'al, u yila'al u buka'aj k'a'ana'anil u yantalo'ob yéetel buka'aj le yano'ob way t noj lu'ume'exe'. Tu yo'olal ba'ax óolal kin t'aan, tu yo'olal le cheemo'ob ku k'a'abéetkunsa'al ti' le jáal ja'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Beyo' uti'al u páajtal u je'ets'el bix yéetel ba'ax meyajilo'ob k'a'ana'an u beetiko'ob. Beyo' le meyajo'obo' ku beeta'al ichil óoxp'éel winalo'ob yéetel ba'ax ku kaxta'ale' u yojéelta'ax buka'aj meyajo'ob ku beetiko'ob, buka'aj le cheemo'ob yano'obo' yéetel le u cha'abal u meyajo'ob way ichil u k'a'náabilo'ob Yucatán. Bey xano' le juntúul ti' u xnojochilo'ob Planeación uti'al Sustentabilidad way tu noj lu'umil Yucatán, Diana Pérez Jaumá, tu jo'olintaj le p'isk'antba ku beeta'al tumen 400 túulul táankelmo'ob yucatecos máaxo'ob tu ye'esajo'ob je'el u páajtal u yúuchul jump'éel k'eex uti'al u yúuchul mas ma'alob kuxtal way t-noj lu'ume'exe'. Bixi'? Ichil u yúuchul míis je'ex úuch te' tu jáal ja'ilo'ob Celestún uti'al u páajtal u kaxta'al u yantal jump'éel yóok'ol kaab jach che'etaj ma'alob uti'al u yúuchul kuxtal. Ichil u ya'abtal u yoksikubáaj áantaj mas ya'abach kajnáalilo'ob yéetel u yojéelta'al u beeta'al jump'éel ma'alob meyaj ichil kajnáalilo'ob uti'al u yúuchul míis. Le je'ela' ku chíikpajal ichil le míis úuchpaj te' jáal ja'obo' yéetel ichil u míista'al u noj kaajil. Le je'ela' uti'al u páajtal u beeta'ale' anchaj máanal ti' 3000 túulul máaxo'ob meyajnajo'ob tu t'aan yóolajo'ob. Kex te' tu ts'ook k'iino'oba' ts'o'ok u sental le cháako'ob way t-noj lu'ume'exe', ba'ale' ku ts'a'abal k ojéeltbile' tak bejla'e' ma' anak kúuchilo'ob tu'ux u yantal búululo'obi'. Tu yo'olal, ba'ale' te' ichil le k'iino'oba' ku pa'ata'al u taal mas jach che'etaj k'a'amkach cháako'ob, k'a'amkach cháako'ob kitak ya'abach winalo'ob káajak u pa'ata'alo'ob, ba'ale' le je'ela' jach che'etaj uts ku beetik ti' tuláakal le pak'alo'ob yéetel le noj kaajo'ob way t-noj lu'ume'exe'. Bey túuno' tu yo'olal le cháako'ob ku taalo'oba' k'a'ana'an u yúuchul kanáan uti'al ma' u sajbe'entsilta'al u toj óolal yéetel u kuxtal mix máak. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil u nojochil Protección Civil, yuum Enrique Alcocer Basto. Bey xano' way tu noj lu'umil Yucatáne' táan u yúuchul jump'éel chichich meyaj uti'al ma' u wa'akunsa'al jumpuli' le u yantal meyaj. Tu yo'olal le je'ela' jach che'etaj k'a'ana'ane' u p'isk'anta'al le u mola'ayilo'ob meyaj ku yúuchul way t-noj lu'ume'exe' uti'al u yantal u páajtalil ti' táankelmo'ob uti'al u yantal meyaj ti'ob. Bey tu ya'alaj le noj jala'ach way Yucatáne', yuum Mauricio Vila Dosal. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ichil le suut u ka'atáan jan bin, ba'ale' yaan jan ka'a suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. La información del día presentada con objetividad y veracidad de los acontecimientos más importantes generados en el estado. Tele Yucatán te informa. Edición nocturna, lunes a viernes, 8 de la noche. Entérate por Tele Yucatán. Seguridad para todos. Con Yucatán Seguro vamos a reforzar la seguridad con 3527 cámaras de vigilancia, para que junto a las 2248 actuales tengamos 5775 en todo el estado, para proteger y cuidar a todas las familias yucatecas. No podemos bajar la guardia. Trabajemos juntos para garantizar y reforzar la seguridad de cada municipio, colonia y casa de Yucatán para estar siempre un paso adelante. Trabajemos juntos por un Yucatán más seguro. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Vamos todos a bailar por partida doble este domingo 4 de agosto a la Villa de Maxcanú para celebrar su 162 aniversario con la presentación de Saúl Ayala y su Moreno Show. La grabación inicia a las 3:30 de la tarde en el campo de béisbol Felipe Carrillo Puerto. Vamos todos a bailar con Tele Yucatán. Uti'al u ts'aatáanta'al le u sa'atal le jáal ja'obo' yéetel u kanáanta'al tuláakal le u ba'alche'ilo'ob yéetel tuláakal u xíiwilo'ob yéetel tuláakal le ba'alo'ob síijnalo'ob way t-noj lu'ume'ex yéetel te' ichil le k'áa'nabo' je'exe' le jáal ja'ob xano', le noj jala'acho'ob way tu noj lu'umil Yucatán táan u jo'olintiko'ob jejeláas meyajo'ob uti'al u yúuchul meyaj uti'al u kanáanta'al le jáal ja'ob le k'áa'nabo', le je'ela' tu yo'olal le ba'alo'ob ku yúuchul way yóok'ol kaab ku ya'ala'al k'eex ti' le bix u taal le k'iino'oba' wa le ku ya'ala'al le cambio climático. Jach mix juntéen u p'áatal le yúuchul meyaj tu yo'olal le injusticias wa le ba'alo'ob ma' paatalo'ob ku beeta'alo'obo'. Ku ts'o'okole' je'el bixak ka chíikpajke' óotsilil, u to'opol ko'olelo'ob, u xúump'ajta'al mejen paalalo'ob wa nukuch máako'ob. Le je'ela' tu ya'alaj le consejero ti' le Judicatura tu noj najil le Tribunal Superior ti' Justicia way tu noj lu'umil Yucatáne', yuum Luis Alfredo Solís Montero. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Instituto ti' Becas yéetel Crédito Educativo ti' le u noj najil le Secretaría ti' Educación way tu noj lu'umil Yucatán yaan u ts'áaik máanal ti' 6500 p'éelel becas, le je'ela' uti'al u najilo'ob xook yaan u bo'olilo'ob ku ya'ala'al particulares kitak preescolar tak universidad. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ichil u yantal máanal ti' 90 túulul kajnáalilo'ob ti' 25 p'éelel kaajo'ob ts'o'ok u káajal le curso taller ti' ka'ansaj, le je'ela' ku k'aaba'tik Cultura para Todos, tu'ux le u noj najil le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes ku ka'a k'a'abéetkunsik u káajal u meyaj le u najilo'ob tu'ux yaan miatsilo'ob yéetel artes. Ichil u yáax jaatsile' ku tukulta'ale' yaan u jo'olinta'al u káajal u k'a'abéetkunsa'al 25 p'éeleli' leti' ku ya'ala'al Casas de la Cultura way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' ichil u láak' táanchumuk u winalilo'ob ti' le ja'aba' táan u tukulta'ale' yaan u káajal u k'a'abéetkunsa'al wa u ts'a'abal u láak' meyjilo'ob le ku ya'ala'al guardaparques ti' le k'íiwiko'ob way tu noj lu'umil u noj kaajil Jo'e'. Tumen ku tukulta'ale' le kéen ts'o'okok le ja'aba' yaan u yantal 30 p'éelel k'íiwiko'ob wa kúuchilo'ob tu'ux yaan u ch'úukilo'ob. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u nojochilo' yuum Benjamín Millet Molina. Bey xano' ti' Comisión ti' Justicia yéetel Seguridad Pública te' ichil le k'iino'oba' ichil le máaxo'ob jo'olintik le jejeláas meyajo'obo' táan u jets'iko'ob u noj tuukulil meyaj uti'al u ts'áaiko'ob k'ajóoltbil ichil le k'eexo'ob ku tukulta'al u beeta'al ti' le Código Penal. Jump'éel ti' leti'obe' leti' uti'al u beeta'al u bo'otal si'ipil ti' máax ka u ts'áaj k'ajóoltbil jejeláas oochelo'ob ti' le máaxo'ob ts'o'ok u kíimilo'obo' yéetel u ka'ap'éele' leti' le ku ya'ala'al tu yo'olal delitos informáticos. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbil te' ichil le k'iino'oba' le número ti' emergencias 911, ma' tu beetbil mix jump'éel k'eex ti', le je'ela' tu yo'olal u chíikul le k'eexo'ob ku yúuchul tu yo'olal u yúuchul t'aan ti' jump'éel u númeroil teléfono wa julbil t'aan. Ku ts'a'abal ojéeltbile' le je'ela' ku kajbajal bejla'e' sábadoe' yéetel tu yo'olal túun le número 911o' ma' tu yúuchul mix jump'éel k'eex tu yo'olal. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' kex le pitajayao' ku tukulta'ale' jump'éel yich che' jach che'taj k'a'ana'an, jumpáay ti' le je'ela' leti' jump'éel yich che' jach che'taj ki', le je'ela' tu yo'olal u color yéetel u jach che'taj ki'. Le je'ela' jach che'taj ki' u yu'ubal, ku ts'o'okole' jump'éel u yich che' jach ku k'a'abéetkunsa'al uti'al jaantbil jach je'el tu'uxake' ichil chaakal, uti'al uk'bil, ichil ch'ujko'ob yéetel uláak'o'ob. Ku píit máan 90 p'éelel ja'abo'ob káajak u beeta'al, suuk u beeta'al leti' le gremios patronales tu yo'olal le xki'ichpan ko'olebil Asunción. Ku beeta'al tu yáax 3 p'éel k'iinil tak 16 ti' winalil agosto. Bey túuno' tu yo'olal le k'iimbesajo'ob ku jo'olta'alo', te' ichil le k'iino'oba' ma' tu kíimil le ba'axe' ma' sáansamale' jach che'taj ya'ab u jo'olinta'al le máank'inajo'ob tu yo'olal le ko'olebil Asunción. Bey xano' te' tu kaajil San Crisanto le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu k'ubaj áantajo'ob tu yo'olal le k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Peso a Peso. Le je'ela' ichil le nu'ukulo'ob j k'u'ub ti' le ten je'ela' leti' u nu'ukulilo'ob uti'al u yúuchul chuk yéetel uti'al u meyajta'al le acuacultura uti'al u yutsil 270 túulul chuk kayo'ob ti' 21 p'éelel kaajo'ob. Bey xano' bey tu yo'olal u séeba'an núukabik le ba'ax k'áata'ab tumen le u jala'achil u kaajil Sinanché yuum Felipe Rojas Escalante. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu beetaj u mokt'aanil u káajal u noj k'a'ana'an meyajil u ts'a'abal u yóok'ol le iglesia te' San Crisanto yéetel u beeta'al jump'éel jáalik jáal ja' ku ya'ala'al malecón uti'al ka páajchajak u máas jats'utstal uti'al u táabsa'al u'ulabo'ob bin te' San Crisanto. Bey túuno', in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan ka'a bin, ba'ale' yaan k jáan ka'a suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. México es una belleza. En estas vacaciones planea tu ruta. Recuerda que las autopistas y carreteras son seguras si manejas con precaución. Garantiza tu viaje de ida y vuelta. Secretaría de Comunicaciones y Transportes. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. El alma de las costumbres y tradiciones de Yucatán se conocen mejor entrando a su corazón. Ricardo Santamaría nos guiará en un viaje a través de las fiestas de nuestros pueblos para sentir el alma y corazón de Yucatán. Sábados, 7 de la noche, solo por Tele Yucatán. Ku ts'a'abal ojéeltbile' u noj lu'umil Yucatane' ti' ku p'áatal ichil le óoxp'éel noj kaajo'ob tu'ux jach jeta'aj ma'alob u náajalo'ob te' ichil le k'iino'oba'. Le je'ela' tu yo'olal xak'al xooko'obe' ku ya'ala'ale' ichil u káajbal le ja'abo'oba' yéetel ichil u táan chúumuk u winalilo'ob le ja'aba'. Le je'ela' tu yo'olal le xak'al kaxano' ku beeta'al ti' tuláakal u noj lu'umil México tumen INEGI. Ba'ax ku ye'esik le je'ela', leti' le u jach ma'alobil u yúuchul meyaj way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' yéetel u yáantaj ka'anal kaambanaja'ano'ob tu yo'olal psicología yéetel tsikbalo'ob meyaj ichil kajnáalilo'ob, mejen xi'ipalalo'ob, táankelmo'ob yéetel u nojochilo'ob u yuumo'obe' ku páajchajal u yantal ti'ob le nu'ukulo'ob uti'al u páajchajal u ch'ejbesa'al le ba'alo'ob k'aastako'ob ku beeta'al ichil jump'éel naj wa táankab ti' jump'éel naj wa otoch. Tu yo'olal le je'ela' ku ts'a'abal le taller ku k'aaba'tik Sana Convivencia. Meyaj ku jo'olinta'al yéetel ku ts'a'abal u muuk' tumen le Secretaría ti' Educaciono'. Bey xane' ku ts'a'abal ojéeltbile' tu jáal ja'ilo'ob te' Hotel Costa Club ti' le u noj najil Isstey cha'ab te' ichil le k'iino'oba' 76 p'éelel mejen áako'ob le ku ya'ala'al carey. Le je'ela' máaxo'ob ti' ch'a'abo'ob tu k'u'ob te' Chicxulub Puerto. Bey túuno' le je'ela' jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al ikil u kanáanta'al ma' u ch'ejbesa'al le mejen áako'oba'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' juevesak káaj le noj k'a'ana'an meyaj ku ya'ala'al semana ti' lactancia materna. Ba'ax u k'áat ya'al le je'ela', leti' u p'isk'iinil tu'ux ku káajal u ts'a'abal u chu'uch mejen paalal, jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al ti' tuláakal yóok'olkaab yéetel u k'iimbesa'al way t noj lu'ume'exe'. Ba'ax ku kaxta'ale', leti' ka tséenta'ak le mejen paalalo'obo', je'ex suukil yéetel k'abéet u beeta'al tumen le na'tsilo'obo'. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela', u najil u meyaj noj jala'acho'ob way t noj lu'ume'ex yéetel uláak' jejeláas mola'ayo'ob táan u beetiko'ob jejeláas meyajo'ob uti'al u páajtal u ka'ansa'al ti' le ko'olelo'obo', xlo'obayeno'obo' u ts'áa u chu'uch u mejen paalalo'obo'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le u k'oja'anil le diabetes, leti' jump'éel k'oja'anil ku beetik u kíimil máak. Ts'o'okole' ku beetik u jach jeta'aj k'oja'anchajal máax ku yantal ti'. Ts'o'okole' way tu noj lu'umil Méxicoe' ku beetik k'aas ti' 12 millono'ob ti' mexicanos. Bey túuno' ku tukulta'ale' 7 ti' cada 10 túulul nukuch máako'obe' yaan le k'oja'anil ti'oba'. Ba'ale' jump'éel k'áatchi' ku beeta'al je'el ba'ax k'iine': ¿Yojel wa máax bix u káajal le k'oja'anilo'oba' wa u yojel wa máax wa yaan le k'oja'anil ti'a'? Bey xano' yaan jump'éel ba'ax jach k'a'ana'an u yojéelta'al tumen tuláakal kajnáalilo'ob yaan yalak' peek'o'ob. Ya'abach u téenele' ku tukulta'ale' wa ma' ta cha'ik u jóok'ol a walak' peek' máan chéen beyo' ma' tu k'oja'antal jumpuli', ma' beyo'. Ya'abach u téenele' kex a walak' peek'o'ob a k'almo'ob je'el ba'alak k'iine' ku k'oja'antalo'ob xan. Bey túuno' le je'ela' jump'éel ba'al k'abéet u yojéelta'al uti'al je'el ba'alak k'iine' ka ts'aatáanta'ak le mejen ba'alche'obo'. Bey xano' ichil uláak' ba'alo'ob k ts'áaik a wojéelte'exe', le ba'alo'ob k'a'ana'ano'ob p'ata'an to'on tu yo'olal óok'oto'ob way tu noj lu'umil Yucatane' yaan u ye'esa'al u jach jeta'aj ja'atsilo'ob te' ichil le k'iino'ob ichil le Miércoles ti' Gala Yucateca yéetel le noj cha'an tu'ux ku beeta'al jejeláas óok'oto'ob yéetel k'aayo'ob yéetel uláak' ba'alo'ob ku k'aaba'tik De la Jota a la Jarana. Le je'ela' yaan u ts'a'abal k'ajóoltbil yéetel cha'antbil te' tu noj kúuchilo'ob cha'an ku k'aaba'tik José Peón Contreraso'. Bey xano' mejen paalalo'ob yéetel táankelmo'ob tu kaajilo'ob Hunucmá, Tekax, Tixkokob yéetel Tizimín, yano'ob ichil le jejeláas u mola'ayil ka'ansaj ku ts'a'abal ti'ob, ka'ansaj tu yo'olal paax yéetel ku k'aaba'tik Ko'one'ex Paax, tu cha'anto'ob yéetel tu máanso'ob súutuko'ob jach jeta'aj jats'utstako'ob ichil le Orquesta Sinfónica Infantil ti' México yéetel ts'a'ab k'ajóoltbil te' tu noj najil múuch'baj yuum José Peón Contreraso'. Bey xano' ichil u óoxten noj múuch'baj tu'ux ku yúuchul meyaj yéetel tsikbal tu yo'olal alerta ti' violencia de género ku jo'olinta'al tumen le u xno'oj k'ab noj jala'acho'ob María Fritz Sierra, ts'a'ab k'ajóoltbil tuláakal bix u bin le noj k'a'ana'an meyajo'oba' tu'ux ku kaxta'al u yojéelta'al le meyaj ku yúuchul uti'al u kanáanta'al u toj óolal ko'olelo'ob way t noj lu'ume'ex. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' jach táaj k'a'ana'an ka beeta'ak a'almajt'aano'ob tu yo'olal le u síibil u xéexet'al u wíinklal juntúul máak le kéen ts'o'okok u kíimil. Le je'ela' tu ya'alaj le u nojochil le Secretaría ti' Salud, yuum Mauricio Sauri Vivas, tumen kex ichil le licencias uti'al u máan máak yéetel kisbuuts'o'ob ya'abach ti' leti'obe' ku ya'aliko'obe' u k'áato'ob ka síibik u xéexet'al u wíinklalo'ob wa ku kíimilo'obe', ba'ale' u múuch' láak'tsilo'obe' ya'abach u téenele' ma' tu cha'iko'ob. Bey xano' ichil uláak' ba'alo'obe' k tsikbaltik ti' te'exe' uti'al u kaxta'al u kanáanta'al u toj óolal tuláakal máaxo'ob ku suutusuuto'ob ti' le noj bejo'obo', bey xan u kanáanta'al ma' u yantal loobo'obe', le u noj najil le Secretaría ti' Comunicaciones yéetel Transportes ku k'áatik ti' tuláakal le máaxo'ob ku suutusuuto'ob te' ichil le noj bejo'obo' ka u kanáantubáajo'ob te' ichil u k'iinilo'ob je'elsbáajo'oba' ichil u chíimpoltiko'ob tuláakal le u chichil wa u ma' chichil u suutusuut kisbuuts'o'ob ti' le noj bejo'obo'. Tuláakal le je'ela' ichil u jo'olinta'al le meyajo'ob ti'al u kanáanta'al u toj óolal tuláakal máako'ob. Bey túuno' in wéet kajnáalile'ex, ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo'. Jach táaj ya'abach Dios bo'otik, pa'atike'ex je'ex tuláakal p'iisk'iinilo'obe'. Je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos se convierten en años de vida. Mujer, no nos dejes. El mundo es nuestro. Acude a cualquier centro de salud. Tu vida nos importa. Sindicato de Trabajadores de la Industria de la Radiodifusión, Televisión y Telecomunicaciones. CTM. Sindicato de Vanguardia. México es una belleza. En estas vacaciones planea tu ruta. Recuerda que las autopistas y carreteras son seguras si manejas con precaución. Garantiza tu viaje de ida y vuelta. Secretaría de Comunicaciones y Transportes. Gobierno de México. Dicen que Alex Castillo a cada momento dice: "Qué chévere, qué chévere". Y es que la verdad su programa está súper divertido, porque nos presenta los mejores grupos tropicales del momento. A mover el cuerpecito con Tropi Bailando, los sábados a las 2 de la tarde por Tele Yucatán. El programa más entretenido. Bienvenidos a Revista del Consumidor TV. Hace 20 años, Profeco hizo un estudio de calidad de los cereales de caja y no se midió la cantidad de azúcar porque se subestimaban los riesgos que este ingrediente representa si se consume en exceso. 12 años después nos enteramos, también gracias a Profeco, que la mayoría de esos cereales no tenían fibra y en cambio en muchos de los preferidos por los niños más de la mitad de su contenido era solo azúcar. Recientemente, pensando en la salud de los consumidores, la institución ha puesto especial atención en bebidas y alimentos industrializados. Y adicionalmente a los resultados del análisis a los cereales que publicó este año, hoy te presentamos este programa especial sobre las